ต่อไปนี้ ผมพ่อหนานตัน ดวงมณี อายุได้ 70 ปี๋ จะได้แสดงพระธรรมเตสนาพระไตรปิฎก เล่มตี้ 4 เรื่องติลักขณสูตร ผูกตี้ 7 ขอเจิญบรรดาต้านผู้สดับฮับฟังตังหลาย สดับฮับฟังได้แล้ว ณ บัดนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นิพพานะมหานังคาลาปริโยสาเน สุขังคามานิ สามิติ สัตถา อัปปะเนกาทิฏฐา นิพพานะมหานังคาลา โล ปะโมดิตานิ นิพพานะคาลังสัพพา วิเวตัง ทิปาตา สาธะโว ดูกราคนตังหลาย ผู้มีปัญญา อันว่าเมืองอันสุขเก ษม เป๋นอัฏฐะอันอุปมาแห่งนิพพาน อันอาจารย์เจ้าก็ได้กล่าวไว้แล้วในผูกถ้วนหกนี้แล อาจารย์เจ้าก็จะกล่าวสรรเสริญ ยกยอยังเวียงแก้วอันเป๋นใหญ่ คือว่านิพพานอันมีแต๊นั้น หื้อปรากฏตี้ตานุ ขันติอันประเสริฐนั้นปรากฏแก่ตาแก่ปุคคละตังหลาย ผู้มาใค่ฮู้แห่งนิพพาน ก็ จึงกล่าวว่ามีต้นว่า นิพพานะสุขังปริโยสานังคาริสามิ ดังนี้ ปุทธาอันว่า ปุคคละเปิงกล่าวดาดังนี้ พระปุทธเจ้ากล่าวว่าเวียงแก้วนั้นอันสุขเก ษมมากนัก มีตี้ไก๋ไปยากนักแล ก๋านอันสุขนั้นเป๋นดังหรือจา เมื่อว่ามีไก๋ว่าอั้น ป้อยปาป้อยไก๋เต้าใดจา มีในตี้ใดจา ไปยากนั้นเป๋นดังหรือจา พา กั๋นเนืองนิพพานป้อยมีกี่อันว่าอั้นจา เหตุบรรดาสัตว์ตังหลายแน่นา มากนักบ่ฮู้เป๋นสาระ สาระปัญจานะเสมอ ดังตี้ทาภาวะนั้นก็มากบ่ใค่เจื้ อ กำสอนแห่งพระปุทธเจ้าได้ดังอาจารย์เจ้าตน พระก็โดยติขลักขณะ โลอัฏฐะแปด อธิบายแห่งกำสอนพระปุทธเจ้าแจ้งโดยญาณะแห่งตน จักมาใค่แก้ยังกำปรารถนาผู้นั้นหื้อปรากฏ ก็กล่าวว่า ตุเว นิพพานัง สะอุปาทิเส สานุปาทิโลกัสสันติภวิสสาทิ สาธะโว ดังนี้แล สาธะโว ดูกราคนตังหลายผู้ดี นิพพานะมหานังคาละ อันว่าเวียงใหญ่คือนิพพาน ภาวะติ ก็มี โลกัสสะสันติ ในตี้สุดแห่งโล ก นิพพานัง อันว่านิพพานนั้นแป๋เป๋น ตุเว มีอันอุปาทิเสสานุปาทิเสสะ วาเสสนาโดยสมาทละ วะอุปาทิเสสานิพพา นานิ อนุปาปาริปิ ปารินิพพานิ นั้นอุปาทิเสสาปริพานะ อันมีสองอัญญมัคคะญาณะวะเนนะ โดยสมันตรมัคคญาณะ อนุ ปาทิเสสะนิปรินิพพานิ ว่าอั้นอันเดียว โดยกับอันดับเสียยังนามรูป บ่เสสะลอนั้น อธิบายว่าเต้าดับเสียยังกิเลสปาป ธรรม อันหื้อลำบากแก่ตนนั้นสิ่งเดียว ปันดังอนุปาทิเสสะปริปาณะนี้ อันดับเสียยังนามรูปบ่หลอสักอัน และปันดังอนุปาทิเสสะ ปรินิพพานินี้นั้น ยังได้เสวยสุขในสุคติคือเวียงแก้วนั้นก่อน ได้การเมี้ยนอายุในตี้นั้นแล้ว ก่อนจักได้ดับนามรูปปะลุน เฮาจักกล่าวหื้อปรากฏไปหน้าจาและ ปุคคละผู้มี ปัญญาจุ่งฟังด้วยดี แล้วจ๋ำไว้หื้อหมั้นเต๊อะ เตวตาลิสังอาสาคาโต ปัตถวีปาละโต ยุคันธะโล อันว่าเขายุคันธะลอดจ๋า อาจุคันโต อาส่งไขขึ้นไปบนปัตถวีตะนา โตแต่พื้นแผ่นดิน เตวาสหัสสานิ ได้ 42,000 โยจนะ จตุมหาราชิกา อันว่าจั้นฟ้า จตุมหาราชิกา โอนทีก็มียุคันธา แว่ปายเขายุคันธา อธิบายว่าเขายุคันธรนั้นแหละเกี้ยวแวดยังเขาเสเนโลนั้น เป๋นดั่งก๋ำแปงเวียงอันสูงไป บนได้ 45,000 โยจนะ ปายเขาก็กว้างได้ 52,000 โยจนะ สิเนโล เวสสะโสมันโตดันโดนั้น เวียงจาจาระจตุมหาราชิกา อันตั้งอยู่เหนือปายเขายุคันธาราที่นั้น จตุมหาราชิกานั้นมีเวียงสี่จั้น ตั้งอยู่ใน ทิศทั้งสี่แห่งเขาเสเนโลนั้นจาแล เวียงอันมีทิศตะวันออก อันเป๋นตี้อยู่แห่งพญาใหญ่ ตนจื้อว่าทันตะละทะนั้น เวียงอันนาอันมีทิศตะหนใต้ อันเป๋นตี้อยู่แห่งพญา ตนจื้อวิรุฬหะนั้น เวียงอันอยู่ทิศตะหนวันตก อันเป๋นตี้อยู่แห่งพญา ตน พญาใหญ่ตนนึ่งจื้อวิรูปะคะ เวียงอันมีในทิศตะหนเหนือ เป๋นตี้อยู่แห่งพญาใหญ่ ตนจื้อเวสสุวรรณมหาราชะนั้น เวียงตังหลายฝูงนั้นกว้างได้ 4,000 โยจ นะ มีปราการโดยคำและเงินและคำ ประดับโดยแก้วเจ็ดประการ มีรัศมีรุ่งเรืองผ่องผายใสงามมากนัก มีประตู๋โขงอันงาม มีปราสาทอันกวมประตู๋โขงนั้น แล้วโดยเงินและคำประดับไป โดยแก้วเจ็ดประการ มียอดปราสาทได้ร้อย และมีวรรณะต่างๆ มีรัศมีดั่งสายฟ้าแมบนั้น และภายในเวียงนั้นเต๋มไปโดยต้นป๊าวต้นตาลตังละอ้อยตังหลาย และอันเป๋นทิพย์มี ลำอันโดยคำ มีใบอันเขียวดั่งแก้วมณี และใบตังหลายบ่ฮู้เหี่ยวแห้งหล่นตกจากควัน สังฆาตาลาต่อเต้าเสี้ยงกัป และเหตุว่าผู้ใบไม้ฝูงนั้นเป๋นทิพย์ ไม้ทิพย์อันบุ ญกรรมมาเนรมิตหื้อเป๋นดาย ไม้ตังหลายฝูงนั้นเป๋นดอกเป๋นลูกบานบานงาม มีกลิ่นกันธะอันหอม ถ้าลมไปในทิศตังมวล ควรจุ้มจื้นยินดีแก่ใจ๋ในกาละทุกเมื่อนั้นแล แผ่นดินอันนา แล้วด้วยคำตังมวลอันบริสุทธิ์จากเสี้ยนและหนาม ฝุ่นผงธุลี มาละมลทิน มีต้นว่าเปิกแลตม มาละมลทิน มีต้นว่าขี้เยี่ยวแห่งสัตว์และคนตังหลา ย เหตุว่าเตวดาและสัตว์ตังหลายพวกนั้นบ่ห่อนขี้เยี่ยวสักคาบ ป่าไม้ตังหลายพวกนั้นประกอบไปโดยนกตังหลาย มีวรรณะต่างๆ คือว่าขาวเขียวเหลือง สมบูรณ์และมีรัศ มีอันควรเล็งแก่ต๋า มีทุริยะนนทีทิพย์ในเวียงตังหลายพวกนั้น และมีท้องแถวหนตางอันบริสุทธิ์ใสงามมากนัก มีปราสาทเป๋นอันตี้อยู่แห่งเตว ดาตังหลายพวกนั้น แล้วโดยเงินและมีวรรณะอันขาวงาม ประดับโดยแก้วอันเหลืองและเขียวแดง แวดล้อมจุกำจุปาย ปราสาทหลังพ่องก็แล้วโดยคำ ประดับโดยแก้วเจ็ดประก๋าน มีวรรณะอันงามมากนัก มีรัศมีออกไปในทิศตังมวล มีเสื้อผ้าเครื่องประดับอันแลบอ่อนสุขุมาล มีเครื่องกิ๋นและบริโภคอันเป๋นทิพย์ มีวรรณะคันธรสอันควรละเมาเอาใจ๋ทุกเมื่อ คนตังหลายพวกนั้นบ่กระทำกิจก๋านเยียะไฮ่ไถนาก๊าขายอันใดสักอัน เต้าอยู่เสวยผลบุญแห่งเขา อันได้กระทำแต่มนุษย์โลกในเมืองคนเมื่อก่อนนั้นแล สัพพะวัตถุเบื้องมวล มีต้นว่าเสื้อผ้าเครื่องประดับตังหลาย มีต้นว่าม้าวใส่แขน แหวนใส่ก้อย สร้อยสังวาลตังมวล เตียนย่อมโดยคำและเงิน มี วรรณะอันรุ่งเรืองงามทุกตี้ทุกอัน ตี้นั่ง คือว่าแต้นจองตังมวลก็เตียนย่อมแล้วโดยเงินและคำตังมวล ก็หากมีมากนา ก็หากเกิดด้วยบุญอันได้กระทำบุญหื้อตานรักษาศีลฟังธรรมแต่เมื่อก่อนเสี้ยงแล เตวดาตังหลายพวกนั้น เต้าผะดับตนโดยเครื่องทิพย์ตังหลายพวกนั้น บัวละมวลโดยทุริยะนนทีห้าประก๋าน มีต้นว่าตีกองเป่าปี่ทะเลเอิ้น หอยสังข์ปะปินตังหลาย จะเดินเยี่ยวไป ในห้องปราสาทต๋ามอันมักแห่งเขา แล้วเต้าอยู่เสวยยังก๋ามคุณทิพย์ห้าประก๋าน ต่อเต้าเสี้ยงจีวิตแห่งเขา เตวดาตังหลายพวกนั้น ป้อจะเป๋นเปียธิเหน็ดเหมื่อยไข้หนาว ก็หาบ่ได้ บ่เหมือนมนุษย์เมืองคนเหล่านี้ก็บ่มี ป้อจะมืดมนอนธการมืดซาเปิงกั๋วดั่งมนุษย์โลกเมืองคนก็หาบ่ได้ กันว่าอยากเข้าน้ำโภชนะอาหารเมื่อใด เข้าทิพย์น้ำทิพย์ก็หากมาปราก ฏส่องหน้าบัดเดียวนั้นแล กันว่ากิ๋นบริโภคแล้วก็กลับหายไปเสี้ยงแล ตี้อยู่ตี้นอนตังหลายพวกนั้นก็อันเป๋นบริสุทธิ์มนต์ใสรุ่งเรืองงามในกาละทุกเมื่อ เตวดา พวกนั้นจะเดินเยี่ยวไปมาเหนือแผ่นดินนั้นบริสุทธิ์ หามาละมลทินบ่ได้ หลังพ่องก็จะเดินไปโดยจ๊างม้ารถเกียน หลังพ่องก็จะเดินไปในอากาศต๋ามอันความมักแห่งเขา ตั้งแต่แรกแต่อันเกิดใน จั๊นฟ้าตี้นั้น ตลอดต่อเต้าอายุได้เสวย ทุกข์มาตราหน่อยนึ่งก็หาบ่ได้ แม้นว่าเมี้ยนอายุแล้วต๋ายก็ลวดลับหายไป ตึงตั๋วสิ่งเดียว ปล่อยบ่ได้หามเอากั๋นไปเผาเสียดั่งมนุสสโลกเมืองคนเหล่านี้ก็หาบ่ได้ เหตุดั่งอั้นจั๊นฟ้าตี้นั้นลวดหาตี้จักควรกิเลสตังตั๋วดาตังตั๋วเก่าหน่อยนึ่งก็หา บ่ได้ อายุแห่งเตวดาตังหลายพวกนั้นมี 500 ปี๋เต็ม พิจารณาเป๋นปี๋ในเมืองคนเหล่านี้มี 9 ล้านปี๋ และพิจารณาลำดับวันและคืนเดือน เปิงฮู้ดั่งนี้ 50 ปี๋ในเมืองคนเหล่า เป๋นวันนึ่ง และ 30 วันอันนั้น จิ่งเป๋นเดือนนึ่ง พิจารณาเป๋นปี๋ในเมืองคนเฮามี 1,500 ปี๋ 12 เดือนนั้นเป๋นปี๋นึ่ง พิจารณาเป๋นปี๋ในเมืองคนมี 18,000 ปี๋ และ 500 ปี๋ ปี๋นั้นมีอายุแห่งเขาลวดเป๋นล้านเป๋นล้านปี๋ เปื้ออั้นแลเตวดาตังหลายผู้นั้นมีอายุยืนประมาณเต้านั้น ป้อยจักได้กระทำกิจจะก๋านมาท ลายามเดียวนึ่งก็หาบ่ได้แล เต้าอยู่เสวยสุขสิ่งเดียว ป้อยจักมาเมื่อยก้ายก็บ่ยินดี มาทลาหน่วยนึ่งก็หาบ่ได้ เวียงจตุมหาราชิกาตังสี่นั้นมีอายุยืนเสมอกั๋ น เสวยสุขก็เสมอกั๋น มีพญาใหญ่สี่ต๋นนั้นเป๋นใหญ่ในเวียงสี่อันนั้น มียศสัมปัตติก็เสมอกั๋น พญาใหญ่สี่ต๋นนั้นเป๋นเสนาแห่งพญาอินทร์อยู่ในจั๊นฟ้า ตาวติงสา จ๋าด้วยจั๊นฟ้าจตุมหาราชิกาอันอยู่ลุ่มกว่าจั๊นฟ้าตังมวล ก็แล้วเต้านี้ก่อน ตี้นี้จักจ๋าด้วยจั๊นฟ้าตาวติงสาอันมีปายบนแห่งมหาจตุมหารา ชิกานั้นก่อน จตุราสัง ปิญญาจนะอาสานิปันนา วิตตโตอาจุนตโต สินเนโรตนาตัสสมิง ตาวติงสาภาวิ สาธิมิเส โรโลตา อันว่าเขาสิเนรุ อันเป๋นพญาแก่เขาตังหลาย อัจจุคคโต อันสูงขึ้นไปปายบน ปฐวีตลโต แต่ปื๊นแผ่นดิน จตุราสีติ โยชนสหัสสานิ ได้ 84,000 โยจนะ ตาวติงสาภวนัง อันว่าเวียงตาวติงสาสวรรค์เทวโลก ภวติ ก็มี ตัสสมิง สิเนรุ ปัพพตเก เหนือปายเขาสิเนรุราชตี้นั้น ตั้งอยู่ต้ามก๋างน้ำมหาสมุทรสาคร อันจื้อสีตาลาสีทันตรมหาสมุทรนั้น เขาสิเนรุรา ช อันนับแต่ผิวน้ำมหาสมุทรลงไปใต้ก็ได้ 84,000 โยจนะ นับแต่นั้นขึ้นไปปายบนก็ได้ 84,000 โยจนะแล ปายเขาอันกว้างได้ 84,000 โย จนะ ปายเก๊าปื๊นเขานั้นเป๋นตี้อยู่แห่งอสูรตังหลาย ปายเขานั้นเป๋นตี้อยู่แห่งเตวดา พญาอินทร์เป๋นต้น เมืองตาวติงสาอันกว้างได้ 84,000 โยจนะ ประกอบไปโดยกาม วัจจานิกา มาจานะตังบ้าบทบ้านเมือง บ้านน้อยเมืองใหญ่ตังหลาย เดียระดาษหยาดยายไปมานัก ประกอบไปโดยต้นไม้และเมือกเครือเขาตังหลาย อันแล้วโดย แก้วและเงินคำตังมวล มีใบอันเขียวเป๋นดั่งแก้วมณี บ่เหี่ยวบ่แห้ง บ่หล่นจากตกจากขวั้น มีดอกอันงาม มีกลิ่นคันธะอันหอมตลบฟุ้งไปในทิศะตังมวล ควรละเมาเอาใจ๋มากนักแล ในกาละทุกเมื่อ มีสวนอุยยาน โบกขรณีอันมากนัก มีต้นว่าสวนอุยยานป่าจิตรลดาวัน มีไม้ตังหลายผุ่งเป๋นดอกและลูกมากนัก มีต้นพร้าว ต้นตาล ต้นกล้วย ต้นอ้อยตังหลาย อันแล้วโดยแก้วและคำตังม วล มีโบกขรณีตังหลาย มีต้นว่านันทะโบกขรณี อันแล้วโดยคำ มีต้าอันราบเปียงเรียงงาม ลาดเจื้อไปโดยทรายคำและแก้วเจ็ดประก๋าน มีรัศมีรุ่งเรืองงาม อันประกอบไปโดย ดอกบัวตังหลายมากนัก มีวรรณะกาห้าประก๋าน ดั่งดอกจังกรตังหลาย อันบานงาม มีกลิ่นกันทะอันหอม ทั่วทิศาตังมวล มีหมู่และหมู่แม่เผิ้ง และหมู่แมงภู่บินร่อนไปมา ประกอบไปโดย สัตตารมณ์อันละเมาเอาใจ๋ ในกาละทุกเมื่อ เวียงตาวติงสานั้น ตั้งอยู่ในท่ามกลางเมืองตังหลายฝูงนั้น ดูรุ่งเรืองงามมากนัก เวียงอันนั้นกว้างได้หมื่นโยชนะ มีประก๋านแปดอัน โดยแก้วและคำ ประดับโดยแก้วเจ็ดประก๋าน มี ประตู๋คนใด ออกไปในทิศะตังสี่ด้าน แล้วโดยแก้วและคำ ยอดอันใด และลอยและปันเกี้ยวแวดไปมาโดยเขือวัลย์ มีรูปเนื้อ ก็มีรูปเนื้อนกตังหลาย หากประดับงามมากนัก ภายใน เวียงนั้น เดละดาดหยาดยายไปโดยปราสาทตังหลาย อันแล้วโดยเงินและคำแก้ว มีวรรณะต่างๆ คือว่าขาวเขียวแดงหม่น มีรัศมีรังสีแผ่ทั่วทิศะตังมวล เหมือนดั่งฟ้าแลบหนาลอดทุกก้ำทุกปาย ควรละเมาเอาใจ๋ในกาละทุกเมื่อ แผ่นดินตังมวลหากแล้วโดยพระบริสุทธิ์ใสงาม ดั่งกล่าวในจั้นฟ้าจันตุมาราชิกานั้นแล เต้าว่ารูปแห่งเขาก็ดี กันธารส โผฏฐัพพะ นภรินทร์ตังมวลแควนยิ่งกว่าจันตุมาราชิกาสองเต้า แม่นว่าสุขในต๋นในใจ๋ก็ยิ่งสองเต้า และกามคุณห้าประก๋านก็สองเต้า เมืองตาวติงสา นั้นมีเวียง 44 อัน เวียงพญาอินทร์อยู่ท่ามกลางได้หมื่นโยชนะ เวียงสี่อันนั้นกว้าง 4,000 โยชนะ มีทิศาตังสี่อันเป๋นตี้อยู่แห่งพญาตังสี่ต๋น คือพญาปัจจาปาติ พญา โสมะ พญาวรุณณะ พญาอีสานลำนั้นเป๋นจา ก็เป๋นชนบทบ้านนอกเมืองใหญ่ตังหลาย เดละดาดหยาดยายไปมากนัก เหมือนดั่งจุมปูตี้เมืองคนเหล่านี้แลนา ปราสาทแห่งพญา ตังสี่นั้น คือว่าปราสาทแห่งพญาปัจจาปาติก็ดี ปราสาทแห่งพญาโสมะก็ดี ปราสาทพญาวรุณณะก็ดี ปราสาทพญาอินทร์อีสานก็ดี ก็รุ่งเรืองงามเหมือนเวียงเมืองมนุษย์เหล่านี้แล แม่นว่าแม่น้ำและป่าเลาก็มี มากนักเต้า บ่มีภูดอยห้วยใหญ่เหวหลวงและเสี้ยนหนามเหมือนดั่งเมืองคนเหล่านี้เสียงแล ไม้ตังหลายฝูงนั้นหากแล้วโดยแก้วและคำ มีลำอันซื่อบ่โค่นล้ม มีไม้อันเขียว มีใบ อันเขียวงาม ในกาละทุกเมื่อ แผ่นดินฝูงนั้นแล้วโดยแก้วและคำตังมวล อันบริสุทธิ์ใสงาม หญ้าและตองและใบไม้อันแห้งจักหล่นตกนั้น มันทลาเต้าเม็ดงานึ่งก็หาบ่ได้ เต้ามีดอกไม้อันผาย งามหล่นเดละดาดหยาดยายไป ในกาละทุกเมื่อ กันว่าดอกไม้ฝูงนั้นแห้งเหี่ยวไปดั่งอั้น ลมอันนึ่งจื้อว่าสมานะ สมะละนา มาทะลากะมาตา ก็มา พัดเอาไปตกเสียในแม่น้ำหื้อไหลไปแล้ว ป้อยมีลมอันนึ่งจื้อว่าสมุทธีวาตา มาพัดดอกไม้อันผายงามหื้อหล่นเล่าหั้นแล เหตุดั่งอั้นจั้นฟ้าตี้นั้นลวดหามละมุนทินบ่อันเศร้าหมองบ่ได้ เปื้ออันดาเตวดาตังหลายก็ไปเล่นจมจื้นยินดีมากนัก ในป่าตังไม้ตังหลายฝูงนั้นแล้ว ขับเล่นม่วนโดยตุริยะนนทีตังหลาย อยู่ต๋ามใจ๋อันเปิ้นมักเปิงใจ๋แห่งเขาแล้ว ก็มาอยู่ในปราสาทเสวยยังกามคุณห้าประก๋าน ต๋ามอันนาถาราชตลอดเต้าเสี้ยงจีวิตแห่งเขา อายุแห่งในตี้นั้นได้ปันปี๋ตี้ปี๋ ว่าจักนับเป๋นปี๋ในเมืองคน เป๋น 3 โกฏิปาย 6 ล้านปี๋ เปื้ออั้นแล จั๋นจ๋าโดยสันปาตา วติงสาอันย่ออันแคบก็แล้วเต้านี้ก่อนแล ตัตโต อุปาลิจาสกาจะตัสสา นิมมาลาธิปาลินิมมิตาวัสสะวาดีโหติสังคา อันว่าจั้นฟ้าตังหลาย จัตตาโรสีอัญญามา ตุสิตา นิมมาลาธิ ปาลินิมมิตาวัสสะวาดี สังคาตา โหนติ สักกา อันว่าจั๊นฟ้าตังหลาย จาตุโรมีสีอัญญามา จตุสิตา นิมมาลาธิ ปาลินิ มิตตาวัสสะวาดี สังคาตา คือว่าญามา ตุสิตา นิมมาลาธิ ปาลินิมมิตมิตาวัสสะวาดี โหนติ ก็มีแล อุปาลิ อุปาลิ ปายบน คโต แห่งตาวติงสานั้น อธิบายว่าจั๊นฟ้าตังหลายสี่จั๊น อันนึ่งจื้อว่าญามา อันนึ่งจื้อว่าตุสิตา อันนึ่งจื้อว่านิมมาลาธิ อันนึ่งจื้อว่าปาลินิมมา มิตติอมิตติวัสสะวาดี ก็มีปายบนแห่งจั๊นฟ้าตาวติงสา และจั๊นฟ้าตังหลายฝูงนั้น ก็เตียมยอมเสวยกามคุณห้าประก๋าน คือดั่งตาวติงสา นั้นแล เสี้ยงแล และเต้านั้นว่าอั้น จั๊นฟ้าปายบนหากแควนยิ่งกว่าจั๊นฟ้าปายต่ำสองเต้า โดยรูปสัตตา กาสาลันโทปารมณ์แห่งกิเลสกาม อายุสังขารได้ปั้นดั่งจั๊นญามา นั้น เขายินหน่ายแต่อันเสพเมถุนธรรมนั้นมากนัก เสมอดั่งจักนั้นหื้อไซร้ อังคาจาตเขาในรูแห่งฝี อันมีน้ำเน่าและหนองหากไหลออกบ่ขาดบ่ขาดนั้น แม่นว่านางเต วดาตังหลายก็หน่ายแต่อังคาจาตแห่งผู้จายตังหลาย อันพระเนตรนั้นแล แม่นว่าอายุก็ยืนยาวยิ่งกว่าจั๊นฟ้าจั๊นปายต่ำสองเต้า โดยลำดับสัมภาวัตถุตังมวล หากเปิงฮู้ดั่งตา วติงสานั้นเสี้ยงเต๊อะ เต้ายังต่างโดยโผฏฐัพพารมณ์ คือว่าเหมือนดั่งงูเห่าอันเน่าเหม็น เหตุดั่งอั้นเขาลวดบ่เสพกามคุณกับกั๋นได้ เต้ามารดารามานอนอยู่กับโดยกั๋นสิ่งเดียว เหมือนผู้จายตังหลายอันฮักกั๋นนอนจิ่มกั๋นนั้นแล แม่นว่านางเตวดาตังหลาย ก็ใส่ใจ๋เป๋นดั่งผู้ญิงอันฮักกั๋นนั้น กันว่าอยู่นอนกับกั๋นดั่งอั้น ราคะตัณหาตังมวลก็หากหล่ำงับดับหายไปเสียสิ่งเดียวแล ประก๋านนึ่ง ก๋ำลังแห่งราคะอันมักเปิงเสว ยกิเลสกาม เสพเมถุนธรรมก็บ่มีในใจ๋แห่งเขาสักคน เต้าปอยินดีเซิ่งอันนอนกับโดยกั๋นสิ่งเดียว เหตุดั่งอั้นแล จั๊นฟ้าจั๊นนั้นลวดบริสุทธิ์จากกามนั้น ควรกิเลสควรยิ่งกว่าตา วติงสา เปื้ออั้นแลจั๊นตาจั๊นตุสิตานั้น ก็แควนบริสุทธิ์ยิ่งกว่านั้นเล่าได้ เหตุดั่งอา เหตุเขาเต้าปอตั้งอยู่จิ่มกั๋น ถูกต้องเซิ่งกั๋น และราคะตัณหาตังมวลก็ลวดกับหายไป เสี้ยงแล จั๊นนิมมาลาติก็แควนบริสุทธิ์กว่าตุสิตาเล่าได้ เหตุเขาตังหลายถูกเต้าถูกปายมือเซิ่งกั๋นแล้ว ราคะตัณหาตังมวลก็หล่ำงับดับหายไปเสี้ยง เหตุดั่งอั้นเตวดาจั๊นปาลินิมมิตา วาสวดีบริสุทธิ์ยิ่งกว่านั้นเล่า เหตุเขาตังหลายเต้าแย้มใค่หัว ก็จมจื้นยินดีเซิ่งกั๋นไปมา ราคะตัณหาตังมวลก็หาระงับหากับหายไปเสี้ยง เหตุดั่งอั้นเตวดาตังหลายผู้นั้นมีราคะและโล ภะโทสะโมหะน้อยมากนักเต้าใด มารดารายินดีเซิ่งกั๋นก็หาหล่ำงับโดยไปเสี้ยง บ่เหมือนดั่งมนุษย์โลกเมืองคนเหล่านี้ สัตว์ตังหลายฝูงเกิดมาในมนุษย์โลกเมืองคนเหล่านี้ จั๊นฟ้าตังสอ ง คือจั๊นตุมาลาจิกา ตาวติงสา อันเป๋นแน่นหนาด้วยปาปธรรมตังหลาย มีต้นว่าราคะโทสะโมหะมากนัก บ่ได้เสพเมถุนธรรมก็โดยกั๋น ก็บ่หล่ำดับหล่ำงับดับได้ดั่งได้ เหตุดั่งอั้นลวดเป๋นมลมุนทินอันกวนกิเลสแก่นเต วดาตังหลายฝูงนั้นมากนัก กิริยาอันได้เสวยกิเลสกามโดยดั่งกาดั่งอั้นกั๋นต่างๆ กั๋น จั๊นฟ้าตังหกก็มีดั่งกล่าวมานี้แล จั๊นยามานั้นมีอายุยืนได้ 2,000 ปี๋ทิพย์ ผิว่าจักนับเป๋ นปี๋ในเมืองคนเฮาก็ได้ 4 โกฏิปาย 4 ล้านปี๋ 200 ปี๋เมืองคนเฮาเป๋นวันนึ่ง และจั๊นตุสิตานั้นมีอายุได้ 4,000 ปี๋ทิพย์ ปี๋นั้นนับเป๋นปี๋ในเมืองคนเฮา ว่าได้ 57 โกฏิปาย 6 ล้านปี๋ 400 ปี๋ในเมืองคนจึงเป๋นวันนึ่ง และในจั๊นนิมมานรติมีอายุได้ 8,000 ปี๋ทิพย์ นั้นนับเป๋นปี๋ในเมืองคนได้ 130 โกฏิปาย 4 ล้านปี๋ 400 ปี๋ในเมืองคนจึงเป๋นวันนึ่ง และในจั๊นฟ้าปริมิตตาวามิตรถ้วนสามนั้นมีอายุได้ 16,000 ปี๋ทิพย์ นับเป๋นปี๋ในเมืองคนได้ 900 โกฏิปาย 6 ล้านปี๋ และปา ย ปันปาย 600 ปี๋ในเมืองคนจึงเป๋นวันนึ่ง และผิมักใค่ฮู้แจ้ง แต่เอาอายุในจาตุมหาราชิกา คือว่า 9 ล้านปี๋นั้นตั้ง แล้วเอาสองคูณเป๋นอายุในตาวติงสา อายุในยามา กระทำสันนั้นไปโดยลำดับ ตลอดเถิงปรินิมมิตวสวัตตีปู้นเต๊อะ ฮู้ง่ายนักแล โดยจั๊นฟ้าตังหกก็แล้วก่อนแล ตี้นี้จักจ๋าโดยคนผู้กระทำบุญได้ไป สู่จั๊นฟ้าต๋ามนั้น อันพระพุทธเจ้ากล่าวในธรรมปาฐกถาว่า สีลา ปะวาสีปริสัง นั้นก่อน โสจโน อันว่าคนผู้ใดได้กระทำบุญใน มนุษย์โลกเมืองคนตี้นี้ ก็มีต้นว่า หื้อตานรักษาศีลเมตตาภาวนาไปใจ้ๆ โดยจิตตปสาทศรัทธา อันเจื้อใสยินดีแต๊ ดังอั้นผละวิบากแห่งบุญอันนั้นก็หากเน รมิตหื้อเป๋นปราสาทอันแล้วโดยแก้วและคำ ต๋ามมูลอันนั้นมักว่าลางได้อยู่ปราสาทแก้วและคำ ดังลือบุญก็หากเนรมิตไว้ต๋ามอันยิ่ง และถ่อยในปานก๋าง สัพพะวัตถุตังมวล มีต้นว่าเสื้อผ้าเครื่องประดับตังหลา ย มีต้นว่าขาจ๋มหัวคำ และเกิบตี๋นติ๊บ และสาดปัดกาวจ๋าวหมอน และดาบสาลีกัญไชยนั้น ตนกั๋นตี้ แต้นจองตังมวลก็โดยบุญหากเนรมิตไว้จุ๊ประก๋าน ในเครื่องตุริยะนนตรีห้าประก๋าน อันทรงเสพปุจจา มีต้นว่าก๊องก๋องปาดปินปี่ และทะเลเหินก๋องใจ๋ ก๋องหน้าเดียวก็ดี กาละสา ม หอยสังข์ตังมวลก็หากเกิดมีกับโดยตนปราสาทตี้นั้น และเครื่องประดับเครื่องบริโภคตังหลาย มีต้นว่าขันหมากต้นปูน และเทพะสิ่งต่างๆ สิ่ง และแม่นว่าใส่ม้าวใส่แขน แหวนใส่ก้อย สร้อยใส่คอ สังวาล และคนตน ต่างแก้วย่อมแล้วโดยแก้วและคำตังมวล มีวรรณะรังสีรุ่งเรืองงามมากนัก ควรจมจื่นยินดีแก่นต๋า ในกาละทุกเมื่อ บ่เต้าแต่เครื่องตังหลายฝูงนั้นสิ่งเดียว แม่นว่านางฟ้า ตังหลายฝูงนั้น เตวบุตรหนุ่มตังหลาย ฝูงอันเป๋นบริวารแวดล้อมอ้อมข้าง ก็หากเกิดมีในปราสาทอันมีแต้นจอง อันปราศจากเจ้า คือว่าบ่มีผู้จักนั่งเหนือแต้นจองอันนั้นได้แล เตวบุตรเตวดาตังหลายฝูงนั้น ก็เต้าอยู่ท่ากองหา ผู้เป๋นเจ้าแก่เขานั้นแล อยู่ทุกวัน เป๋นดั่งเตวดาตังหลายกองหันนั้น นันทิยังอุบาสกและผู้สร้างศาลาเป๋นตานแก่พระพุทธ เจ้าอันออกในธรรมปาทะโวหารนั้นแล กันใค่ฮู้แจ้ง ดูในธรรมบาลีปู้นเต๊อะ ในเมื่อปุคคละผู้กันตับกระทำบุญนั้น เมี้ยนอายุจุติต๋ายจากมนุษย์โลกเมืองคนแล้ว ก็ได้ไปเกิดในตาวติงสา ในขณะบัดเดียวนั้นแล มักว่ากันใจ๋ขาดแล้ว ก็ลวดได้ไปเกิดปูนสิ่งเดียว อันนี้จ๋าโดยปุคคละผู้กระทำบุญแรง และผิว่าบาปแรง ย่อมได้ไปเกิดนรกใหญ่แปดหม้อ นั้นสิ่งเดียว และผิว่าบุญและบาปเสมอกัน พญายมก็มาพิจารณาคุณและโทษก่อนได้ ตี้นี้จักจ๋าโดยบุญแรง กันมาตราว่าได้ไปเกิดในจั้นฟ้าตี้นั้นแล้ว ก็ลวดหันต๋า หนตางอันโดยคะ โดยคำอันบริสุทธิ์งามยิ่งนัก ก็ลวดใจ๋จมจื้นยินดีมากนักแล้ว ก็ไต่ไปต๋ามหนตางอันนั้น ในกาละนั้นนางฟ้าและเตวบุตรหนุ่มตังหลาย ฝูงอยู่เฝ้าปราสาท เขาตังหลายเล็งดู มนุษย์โลกเมืองคน จุวันบ่ขาด กันหันปุคคละผู้เป๋นเจ้าปราสาทนั้นก็ใก้ต๋ายแล้ว ดังอั้นก็ฮ้างแต่งแป๋ง เอาเครื่องประดับตังหลาย มีต้นว่าเสื้อผ้าและขะโจมหัว เกิบตี๋นและฉัตรปัดก้าว จ๋าวมอน จ้อตุงก้องกองและปี่นั้นแล ก๋าละสับหอยสังข์ปะปิน เข้าตอกดอกไม้ตังหลาย มาปู๋จาไว้ในหนตางตี้นั้น กันหันเตวบุตรต๋นนั้น ไต่ตางไปดังอั้น เขาก่อนมา ต่อมารับเอา แล้วไหว้นบคมยำปู๋จาโดยเข้าตอกดอกไม้ตังหลาย แล้วก็เอาเกิบตี๋น ขะโจมหัวคำอันประดับนั้น ตังเกิด ตังเสื้อผ้าและเครื่องประดับตังหลายฝูงนั้น มาน้อมถวายแก่เตวบุตรต๋นนั้นหั้นแล เตวบุตรต๋นนั้นก็เอาเครื่องประดับคือว่า ม้าวใส่แขน แหวนใส่ก้อย สร้อยสังวาลใส่คอ เอากุณฑลต่างแก้วสุบสอดแล้วในหูตังสองแล้ว ขะโจมหัวคำประดับด้วยแก้วต่างๆ ขึ้นสุบเกิบตี๋นแก้วมณี แล้วก็โลกลุกย่างเตียวไป ดูวิลาสองอาจงาม เหมือนดั่งพลันจะบินเปอ เหินไปในอากาศบัดเดียวนั้นแล ในขณะนั้นนางฟ้าเตวดาและเตวบุตรหนุ่มตังหลายฝูงนั้น ก็ตี๋ตุริยนนตรีตังหลายฝูงนั้น โดยขับฟ้อนส่งเสกปู๋จา โดยความยินดีมากนัก กล่าวถ้อยกำความม่วนควรจมยินดี นักกับโดยเตวบุตรต๋นนั้นมากนัก โดยกั๋น โดยกำว่า ข้าแก่เจ้าต๋นมีบุญอันมากนัก ผู้ข้าตังหลายก็อยู่ถ้ากองหันทุกวันบ่ขาดแล เจ้ากูหากเป๋นเจ้าเป๋นใหญ่แก่ผู้ข้าตังหลาย ขออาราธนา เจ้ากูจุ่งไปเสวยก๋ามกุณห้าประก๋าน ในปราสาทแก่เจ้ากู อันผู้ข้าตังหลายหากรักษาไว้ถ้าเจ้ากู ต๋ามสุขนั้นเต๊อะ ว่าอั้นแล้วก็ผายเข้าตอกดอกไม้ไว้ก่อนหน้า แล้วก็แห่แหนเข้าไป สู่เวียงตาวติงสา อันรุ่งเรืองงามโดยแก้วและคำ เป๋นดั่งสายฟ้าแมบนั้น แล้วก็นำไปสู่ปราสาทอันเกิดโดยบุญแห่งต๋น แล้วก็ขึ้นนั่งเหนือแต้นแก้วบัลลังก์นั้น เสวยสุขสำราญโดยก๋ามกุณห้าประก๋านต๋ามอันมักแห่งต๋น หากิจจะก๋านอันใดบ่ได้สักอัน เต้าจมจื้นโดยอันขับอันฟ้อนม่วนเล่น กับโดยเตวบุตรเตวดาตังหลายฝูงนั้น เป๋นบริวารแห่งต๋น นำมากาแล้วก็ไปแอ่วเล่นในสวนอุญญาณ ในป่าไม้ตังหลาย ฝูงอันควรละเมาเอาใจ๋นั้น ก็ไปเล่นมโหสรพกับโดยเตวดาตังหลาย ในทิศตังหลายต่างๆ อยู่ต่อเต๊าอายุแห่งต๋นก็มี และกิจจะอันกระทำก็บ่มีอันใดสักอัน ตุ๊กข์ใน ต๋นมาตราอันหน้อยนึ่งก็หาบ่ได้ ปั๋นดั่งตุ๊กข์ในใจ๋อันนั้น มีแต่แก่เตวบุตรและลางพ่องก็มี บ่มีจุต๋น และตุ๊กข์อันนั้นคือว่าปุคคละผู้บ่ได้สร้างบุญในเมืองคนนี้มาหลาย ป้อยต๋ายไปเกิดในจั้นฟ้านั้น มีสัมปติยัสสะบริวารก็บ่มากหลายเต้าเตวบุตรเตวดาฝูงอื่น ก็ลวดมีกำโตมนัสน้อยใจ๋ เหตุเสียดายสัมปติแห่งต้านผู้อื่น เตวดาฝูงมีบุญน้อย ย่อมเป๋นตุ๊กข์โดยเหตุอันนั้น ปั๋นดั่งเตวดาตังหลายฝูงมีบุญอันมากนักหลายนั้นแล หาตุ๊กข์บ่ได้สักอัน ตลอดต่อเต้าจีวิตแห่งเขา ปุคคละผู้มีบุญได้กระทำบุญได้ไปสู่จั้นฟ้า เตวดาตังหลายฝูงมีบุญเน รมิตไว้ นั้นหากมารับเอาแล้วจมจื้นยินดี สันนั้นทุกต๋น เหตุพระพุทธเจ้าหากเตสนาแก่ภิกขุตังหลายในธรรมปทว่า จิรปะ จิรปะวาสิง ปุริสัง โต รันโต โสติมาคัง ญาติมิตรา สุอาจา อาภินา อา อาติกะตัง สะเทวะ ปุญญามหิ สาสะเน โลเก ปาริกะนัง ปุญญัง ปาติกะนันติ ปิยัง ญาติ อักขะวา อักขะตัง ดาเน ภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย ญาติมิตราสหายา ละอันว่าญาติปี้น้องมิตรสหายตังหลาย เล็งหันยังปุคคละผู้จายอันรักอันผา พากั๋นไปเมินนานนักแล โดยอันสวัสดีแต่ไกล เขาก็ไปต้อนไปรับแล้ว ก็มีใจ๋จมจื้นยินดี ซึ่งปุคคละผู้นั้นมากนักก็มี โดยประก๋านสันใด ปุคคละได้กระทำบุญในมนุษย์โลกเมืองคนตี้นี้แล้วต๋าย ก็ไปจากมนุษย์โลก เมืองคน ก็ไปสู่โลกไปหน้า คือว่าจั๊นฟ้า และบุญตังหลายก็มาต้อนมารับเอาปุคคละผู้นั้น เหมือนดังญาติปี้น้องมิตรสหายตังหลาย ไปต้อนไปรับปุคคละอันรักนั้น และบุญตังหลายก็จมจื้นยินดี ซึ่งปุคคละผู้กระทำนั้น เป๋นดังญาติมิตรตังหลายสหายตังหลาย แล้วก็จมจื้นยินดี ซึ่งผู้รักนั้นว่าอั้นแล้ว เหตุดังอั้นปุคคละผู้ใดยังผาถนา มักสุขแก่ต๋นดังอั้น จงใส่ใจ๋ กระทำบุญตังหลาย คือว่าหื้อตาน รักษาศีล ฟังธรรม เมตต๋าภาวนาไปใจ๋ใจ๋ กิริยาอันกล่าวสังวรรณนาวิลา ว่าไล่ไขยังจั๊นฟ้าตังหก ก็แล้วเต้านี้ก่อน ติลักขณะสุตตัง สังคหา สันตา มนานิ ทิฏฐา กิริยาสังวรรณนากล่าวห้อง ติลักขณะสูตรผูกถ้วนหกเจ็ด ก็บังคมสมเร็จเสด็จ